Ekkuare ediggín hoor zudi, ekkuare ediggín hoor zudi dúile, at sissáibo, théng sissáibo, dara sissáibo, tarfore na, añáttu ene ene eilla gorí felo na. Ólahún laga zimá haráin tuñi dí donde bará. Hoore na dudi to. Ú, azi. Ki zaiyo tui añáre? Zemon hen? E, zemon hen mani? Hoor goda diti diti bore, darattú duri uri ore satta gorí felaiyum. Hoor didi, beçen der ham beçen de goríbi de na. Tor bozza tor katar furi. Ekku sara datur dozare felaiyum, buzzo na? Hot, amatot. Endilla ya, kuñjja hon zabi goi de, fissé furile hábi ebbare. Tor guri mamma ken hoye de? Kessú no ho, cúndor sai eggúa bou ani dito hoiyum de, buijjó na? Ma, suda tu ar dine te ami to sai. Ar dine te zaile ken goriba de? Hé? Tuáñra zaile ken goriba de? Idor din tar Allah, inshallah, Allah. Tar Allah, inshallah, Allah, no zaiyum tuáñrar mazé. Kiyólla eçe? No zaiyum. Hoibo de bic maijja hotá, naki bic baijja hotá? Ho, ho, fúni sai. Maiyafuwa biya dile keénde? Hé? Ho, ho. Adonor for, maiyafuwa zodi óur górot maze. Adonor fore óur górot maze, górot de? Ki? Ei western fore, chief is fore óuri hoi. Uda óuri, hóraf dóri, óuri. Bekkún uda óuri, rege de ene mara no hobo. Ín kiyólla solibo eçe, ín kiyólla fori faribo eçe. Hér, aijjar video de dur beci lamba no, istar time ói zargoi. Rohingya best comedy show ya fúne ekkoré beci cúkuriya, sai de yíanolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá adda no bái, video gom lagile share gori diba. Hér, next video ma dahá inshallah.